Leikhiya ngazin, welcome sāluishitdalei nali kala nashi shimkhurli. Varewui tui rāzanglākbingna phāda Tangkhul Baptist Church Chennai wui YouTube channel li rāzangda khalei nathumli ningshihaira. Psalm 73 lila hithāda kapihaidalei. Iwui vangva Vareli khangnai phāshungna. Proho Vareli iwui ngayin khavai sāi. Nawui otsak saikora ina mili hāngmira. Tangkhul Baptist Church Chennai wui YouTube channel hili Sunday kachida pung mati katā eina sermon kathar sangmishamdalei. Nathumnala subscribe sāmilu, likes la namilu, kala comment la kapimilu. Ajawui paokaphā hi Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Tangkhul Baptist Churches Association wui Executive Secretary sāda khalei, ana khuirāmira. Tuikuina khamashunga otram khangatha, kala Bible text na Romans chapter 12 verse 1 through 21. Ajawui offertory kala intercessory prayer hi Tangkhul Baptist Church wui deacon sāda khalei Kuiru Kapangpui kasāna sāmira, sokhami atam sākhuisersa. Leikashibing arui, atam kashu kamanglala, Vareli khararchān kasā, ithum mirinli ana sāmikahai phaningkhuilaga, rimeikapta ningkashi misa. Kala Vareli hamsanga ithum mirin hi, awui ningyāng khaung samkaphang atam sākhavai, ithumwui phasā manglā chigatsei, Varewui tui hi chigatsei, kala matui kashok kachiwui hi, nganāda khalei kachiwui hi, Proho mingda dei khavai sāranu, ithumwui church, ithumwui mirin reisangkhavai sāranu. Sāsāsa. Kasā Akhava Vare, phākhamataiya ithumli hokakhui china nei. Aja Vare hiya khamathā atam, nawui vang sheba sākhavai atam khami vang, Proho nali ningshi. Phākhamataiya atam hi nala khamina. Chiwui vang Vare nali yangkalaga, pung hili nana rāmayonmilu, nana rāzangmilu, Manglā Katharana matuimida, Vare ithum kachivali manglā phasā khaniniwui reisangkhavai, haksangkhavai pung ngasā ngasakmilu. Akhon hi shākhavā katongali, nganākhui katongali sokhami samphangkhavai, ningtonglāk eina Avā nali yangkalaga, Prohowui lumashanmi samphangkhavai da, ithumwui vang ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming sākasāna. Amen. Vareli ningshiya, aja hi ithumwui leikashi agato, Nimlei Khamrang, Tangkhul Baptist Church Chennai wui pastor na, awui atam chikāmilaga, Varewui tui share sākhavai, awui yarnaobingli paokaphā shokmikhavai, atam khami vang i ningshilāka, ringphālāka. Hikathā atam samphangra da maphaningsāmana. Kha Varivarana ithumli chālāk kahai atam samphang ngasakna da iya khuilaga, chiwuivang Varivarali ningshi kala, matailāk eina Pastor Nimleili iwui ningkashi ringkaphā kachungkha mida leiko. Chennai li kapam atam khanāwui vang, Varivarana awui shim sākāmilaga, church akha lingkāmilaga, Prohowui tui, chānkaphā, paokaphā, Sunday kachivali, kala zimiksho kachivali hāshok kapai apam samphang ngasak khavang Varivarali ningshi. Iwui vang aja hi ringphālāk kahai atam, kala ina mamachuk kasā, maphaning kasā samkaphang atamna. Ina ningshimi khangai kachungkha ngachaili, Varivarana hikathā atam khami hiva, iwui thuikahai atamli, Chennai li atam kashok pamsāhaokida, Chennai wui memory kachungkha ili phaningkhui ngasaka. Iva Varivarali leishilāk eina, Chennai li atam kashok va, like atam sum, kashok samphang ngasaka. Ngasotnao kachungkhali samphanga. Ina mamalaikharar city ngachaili, Chennai hi akhana. I Chennai li leishilāka, atam atamli i visit sāngailāka kha, okathuiwui ot manga hi, program, mission, ministry kachungkha ngatei ngatāhaokida, toilāk eina Chennai li matārar mana. Kha Chennai li pam kasāwui eina, hishong ot manga khuihailaga, atam akhali camp la vākasāla samphanga, khangarumla samphanga, chiwuivang ringphāya. Ina Chennai li phaningungching kaji kachungkha ngachaili, ina nathumli share sāngai pao. Iva Chennai city hi India wui ngachaili ringkaphāli zangko. Chili Chennai li kapambing, nathum i ringphāmiya. Ringphāya kaji hi ina nathumli, iwui wuklung eina chi hāngkashokna. Iva Chennai li mamalaiki kachungkha ngachaili, iwui ministry li ayur kachungkha tamkhui iva chili. Miyur khangatei, chatyur khangateili otsak kharum kachungkha samphanga, kala ministry, city kachungkha chili pam mamanlaga i tamkakhui samphanga. Chennai li i matailāk eina haklāk kahaiya, iwui mirinli samkaphang khani hānga. Ina iwui mirinli khangazan kachungkha leisālala, Varivarana lumashanmida, iwui ngasotnao kachungkhana ngachonmilaga iva chili MTh katam samkaphang. Iwui MTh chi Chennai li tamkhuiya. Kakhaneli, i mirinli iwui ministry, Christian minister akha sāda, church minister akha sāda, Baptist minister akha sāda, iwui ot manga pangshap samkaphanga kachungkha ngachaili akha chiva Chennai li pamda khani. I MTh tamda leilaga, Naga Christian Fellowship wui chaplain kaho maleisāmana kha, chairman wui aming eina chaplain ot manga khuilaga, i chili otram machutsai. M.Th. tam mamanlaga, i chi chaplain ot mangā sāda NCF li pamngasāna. Chiwuivang ot mangā chili darkar kasā leihaoda, ordain kasā darkar sāhaira jihaoda, i chili pam mamanda leilakha, TBC na ili ordain sākhami chi, i Chennai li samkaphang. Chieina ministry kachungkha ngachaili, iwui pangshap samkaphang haklāk kahai khani, tamkakhuila samkaphang, kala i ministry li pangshap khami samkaphang kaji hi iwui vang a mamalai kapaiya city na, mamalai kapaiya apamna kaji hi i nathumli shākhi sākhangai. Chiwuivang aja hithā privilege samkaphang tharanli, ina chili pamda khalei tamnao katongali, kala nganāda khalei katongali, i khalattawui ringkaphā phongshok ngasotda Varivarali masotmida lei, kala hikathā opportunity samkaphang tharanli, nawui church na atam khami vang, pastor na atam khami vang, ringphāhaira kho, ningshihaira kho da hāngshokna ngasoda, ina Varivarawui tui hi shimeikha share sāga. Ithumwui mirinli Vareshi kasāwui khamataiya ot mangā kachungkha lei. Vareshi kasāwui ningyāng tongda ali khamayurwui, Khristali khamayurwui ot mangā kachungkha lei. Chi ngachaili ina tuipong akha share sāra. Vareshi khipākhala, church khipākhala jiakha, church amai kathum eina thei jida, amai kathum eina. Khareli, Vareshi church kaji hiva, Varivarali khokharum miyur, Varivarali khokharum eina thei jida. Varivarali khorumda, Proholi masotmida, awui laa sāda, awui Bible pālaga, Varivarali khokharum apam chili, oh, hi church na, ava Vareshi na da mibingna shānkhui jida. Number one. Kakhaneli, akha eina akha leishingarokda, akha eina akha sheba sāmingarokda, otram machuimida, kachot kachāng samphangda khaleibingli, kakhanangbingli otram machuikhami, ringkashi kathei kachāngbingli khāngkakhui, otram machuikhami apam, mili sheba sākhami apam chili, oh, athumva Vareshi na, hi Varivarawui mi na da shānkhui jida. Kakathumali, manglā kaphā, mission. Varivarawui vang manglā kaphā. Manglā kaphā khalei apam, mission kasā apam chili, oh, hiva church ne. Ava Vareshili mo, Jishu Khristawui mi kakhong, Jishuli thankha, mi thankazang apam chili, ava Vareshili mo da, Vareshina da ali shāni jite. Chiwuivang eina, Vareshi kaji hi, amai kathumna thei jiko. Arui, iwui mirinli Vareshi akha sāda, matailāk eina ot mangā kachungkha ngachaili, thangkachida ina sāda khalei, chi khikhala jiakha otram khangatha. Varivarawui mi akha sāda, awui nao akha sāda, otram khangatha. Mili sheba sākhami, akha eina akha khangkhui khami kaji hi, khamatai ot mangāna. Chiwuivang eina, atam kashuka ina, khamashunga otram khangatha. Khamashunga otram khangatha kaji hili, iteomeikha i share sāki. Hiwui text khuishoklaga, avāva mamei khailala, ina, Romans chapter 12, Romnaoli kakapi chithi akhum 12 hi, iwui tuipong hili support sākhavai, pangshap mikhavai vang ina kapanghaida lei. Romans chapter 12 hi i mamei khaimara. Verse avāva eina i mamei khaimara ko. Kha, hina iwui tuipong, khamashunga otram khangatha kajiwui maramli khamdi tharanli, text china, passage china ili pangshap milaga, china ili support sālaga, Varivara otram khangathachiwui pangshap samphangkhavai sāsa. Chiwuivang eina, khamashunga otram khangatha chi khikhala, Varivarawui miktāli, mikyanli kakashunga, awui ningyāng khaunga, ana sāngasakngai otram khangatha khikhala kaji hi, yarui yaruili share sāngai. Otram khangatha ayur kachungkha lei. Ithum katonga otram ngatha. Nala otram ngatha, ila otram ngatha. Ot mangā kachungkha, ala chili vāhaira, unghaira, i chili mili vāngachon fuke. Ringkashinaobing, kathai kachāmbing, kala kachot kachāng samphang kahaibing, naongarā, apreiva, rumeiva, marana, kachungkhali otram khangatha, otram ngatha sera. Kha otram khangathachiwui kachangkhat kharing, otram khangatha kachangkhat khamashunga otram khangatha, kakashunga otram khangatha, Varivara miktāli khuisangkhavai otram khangatha chi leiya. Kahaina otram khangatha laga, Varivara miktāli makhuisangkhavai, Varivarana ningyāng makhung otram khangatha leilāka. Otram khangatha sera, kha mikumowui miktālila makhuisangkhavai mavā ko. Chiwuivang eina arui ina share sāngai vāva, khamashunga, kakashunga otram khangatha chi khikhala kaji hi i share sāngai. Passage akhani pāda sāne. Romans chapter 12 katong mapāmara, kha ina hili kapikahai hi iwui share sākada khaleili pangshap mikhavai vang eina, ina Romans 12 hi verse kateokha pāhaoke. Vareli otram khangatha mirin kaji hina Romans chapter 12 wui tuikui sai. Hithāda kapihaida lei. Chiwuivang eina ivānaongarā, Varena ithumli tarākha lumashan khamiwui vang, ina nathumli hi poli kaja, nathum khalatta Vareli ringchikat sāda chikatlu. Otram khangathali tharchikatta ali ningyāng ungngasaklu. Hi nana chikat khangayiya khamashunga khokharum chila. Okathuiwui khangachāli mangarumhaialu, kha nathumwui ning chi onchang onngasaklu. Chieina, nathumna Varewui ningkachāng, kaphā, ningyāng ungkapai, kala kakashung chi khikhala da theipaira. Varena ili lumashan khamiwui manga eina, ina nathumli kahāngna, nathum khalatta khangayi chili lāngda chuimeida maphaningalu, kha ayet ungda phaninglu. Mi kachiva kachichāli mikahai shitkasang chiwui angarit eina chukmajiranu. Mi akhawui phasāli akai kachungkha lei. Akaibing chiwui otsak ngatateida lei. Chithāda sāda, ithum kachungkhalala Khristawui lungli phasā akhana. Phasā akhawui akaibing thāda ithum akha eina akha ngashit ngarokta lei. Varena ithumli mikahai awui lukhamashan chiwui athishurda lemmet ngatateida leihaokida, chiwui athishurda sāphalungra lei. Khamaran akha, ithumwui shitkasang khalei yakha sāra. Otram ngathā khavai mi akha, otram ngathā phalungra. Tamchithei khavai mi akha, tamchithei phalungra. Katom khavai mi akha, chi sāphalungra. Kachikathāna mishai mishap akha haolāk eina mishai mishaplu. Pangshap kasinga china ning horsangchaoda sāphalungra. Kala lukhamashanwui ot kasā china mathāntuk eina sāphalungra. Kashunglāk eina leishilu. Makaphāli ningkachailu. Kaphā chi singditlu. Ithumna ara zingda laga khanao verse 21. Makaphā china nathumli mayuingasaka. Kha makaphāli kaphā eina yuikhuilu. Hi rao tui ni. Ina hāngkahai thāda text hi verse avuvu eina. Kala chapter 12 na khi hāngda lei kaji i maisākahai, i maphaimara. Kha mirinli ina mirin kharing hi Varivarāwui mi akhana da ringlaga, Varivarāwui mi khangasāwui amachut, Varivarāwui mi khangasāwui ot ngarut akha sāda otram khangathā mi. Varivarāli otram khangathā, yaruili otram khangathā, church li otram khangathā mi akha sāda khalei. Arui ina pamda khalei, TBC li otram khangathā da khalei hi, Varivarāli otram khangathā. Yaruili otram khangathā, yurli otram khangathā, church li otram khangathā ni. Nana arui ot mangā khuida khalei, Varivarāli otram khangathā ni. Yaruili, shimkhurli, nawui khongnainaobingli, nawui ramnao yurli otram khangathā da khalei. Hithāda matong otram khangathā da khalei. Chiwuivang eina, otram khangathā kaji hi Varivarāwui nao akhawui khamataiya ot mangāna. Chiwuivang, Bible yangakha, otram khangathā hi Varivarāwui mikyanli kakashung, khuisangkapai ngavaiya. Kakhalatva, otram ngathālala makakashung, makhuisangkapai ngavaiya jida. Ina arui share sāda khaleiva, Varivarāwui ningyāng khu, kakashunga otram khangathā chili kahāng. Kakashunga otram khangathā chi ngasākhavai vang eina, verse 1 to pāhaowa ni. Kakashunga otram khangathā ngasākhavai vang eina, chiwuivang eina ivānaongarā, Varena ithumli tarākha lumashan khamiwui vang, nathumli hi poli kaja, nathum khalatta Vareli ringchikat sāda chikat. Otram khangathāli tharchikat da, ali ningyāng ungngasak. Otram khangathāli tharchikat da, ali ningyāng ungngasak. Varivarāli otram khangathā, ali ningyāng ungngasak kamirin. Pāda shung majena, ili matuimida khalei, phāsai chiwui eina ili kachungkha matuimida khikhala jiakha, Vareshina otram khangathā kaji hi sāmamanlaga, kathāda ina otram ngathāpai khala, khamashung otram thāda ngathāpai khala da khemthanli, kashungmeikap kaji otram khangathā hi leikashi khaleiya pa, leishi kathā pa, leikashi pa jina otram ngathāya. Otram ngathāda khalei katonga hi leikashina shokda khalei maning. Kakhalatva, nana mi akha leishihaiakha, leishikahaiva nana otram mangathāsa masāpaimana jida. Kha mi akhava otram ngathālala maleikashila sāpai jida. Otram ngathā kaji, kha maleishi kaji. Kha leishihaiakha otram makhangathā masāpai kaji. Chi khangatei de jang. Leishihaiakha otram mangathāsa masāpai. Chiwuivang eina, khamashung otram khangathā kaji hili, chiwui pangshap hakmeikap kaji hi khikhala jiakha, leikashi. Leikashi wuklung. Leikashi mirin. Leishi kathā mirin. Chiwuivang eina verse 9 kapā tharanli, kashunglāk eina leishilu. Na otram khangathā mi ngasā kaji haira. Na otram khangathā mina. Khamashung otram ngathāra jiakha, kashunglāk eina leishi. Kashunglāk eina. Ina hi pālaga, leikashi khalei nao, yaronnao pa chi, ngalāva pa chi. Ngalāvawui vang, yaronnawui vang, awui leikashi china kachangkhat leikashi, kakashunga leishi ngasāhaoda, awui otram ngathākhami chi, mi pa chi pemmi jida. Samphangda khalei pa chi ringphai jida. Khiwuivang, ana leishihaola. Leikashi. Otram khangathāwui aman kasak hi, otram khangathāwui pangshap hi, otram khangathāwui khamashung otram khangathā hi, leikashi china khamina jida. Chiwuivang eina, otram khangathā tak khalei sālala, otram khangathāwui khamashung otram khangathā makhalei kathāda rāhaokhala jiakha, awui leikashi chi, awui otram khangathā chi makashungthui. Yangda vai, Varewui mik tangli, migao mik tangli makakashung leihaowa kajina, kathāda rāhaokhala? Ina machukli, machukluilaga, Prohowui tuina kahāng thāda, kashunglāk eina leishilu jida. Leikashiwui azak hi, langshong phāvāluishit jiakha, leikashiwui azak hi khami, otram ngathākhami, sheba sākhami, ha? Ngachonkhami, khamina jiko. Leikashiwui azak hi. The mark of love is giving. The mark of love is giving. The divine love of God. Varivarāna khamiya leikashi hi, awui naoho naotong chimi. Varivarāna khami kakashunga leikashi hi, akhamang kaji naoho naotong chimi jida. Akhamang kaji. Begotten Son. Khiwuivang, ana leishi kahai naoho da jida. Leikashiwui azak khami. Chiwuivang eina chi, leikashi hi kashung ngasaklu da Paulna hāngda khalei hi. Leikashila ayur khani leimo. Otram khangathāla ayur khani leimo. Ha? Sheba sākhami, khami hila ayur khani leilimo. Ina machukda khalei, machukkhuida khalei, theivāda khalei, kala tamkhui kahai hiva, leikashila ayur khaniwo. Otram khangathāla ayur khani leiwo. Khami tharanlila awui motive, ha? Awui ningphanin ayur khani leiwo. Mi akhana mi akhali khami tharanli motive khani lei jiwo. Result khani lei jiwo. Ina khami tharanli result khani, iwui motive khani lei jiko. Number one. Chiwuivang eina, azak khani chi hithai. Khamiwui, otram khangathāwui, sheba kasāwui, ngachonkhamiwui khare azak hiya makaphā. Makaphā azak. Varewui mik tangli makakashunga, makhuisangkapaiya leishat. Leikashi chi, Varivarāna makhuisangkapai leishat jiko. Ngalānao akhali, naonao akhali leishida khalei chi, leikashi leishida leiko, otram ngathāmida leiko, kha makhuisangkapai leishat, otram ngathāna jiko. Chi, athang hānghai thāda, leishilu, kashunglāk eina leishilu jida chang. Verse 9 chili, kashunglāk eina leishilu, makaphāli ningkachailu jida. Makaphāli ningkachailu. Kaphā chi singtitlu jida. Makaphā, kaphā. Chiwuivang eina, kharepā makaphāpā hi. Nawui ningphanin makaphā, nana otsak da khalei chiwui ningphanin makaphā akha milaga, leishilaga, nawui motive makaphā chi khikhala jiakha, nana khami eina, nana leikashi eina, nana otram ngathākhami vang eina, na samphangkhavai. Kharepā hi, i mat ningphanin kharepā hi, makaphā kharepā hi. Khami hi makakashunga khami, makakashunga otram ngathāmi khikhala jiakha, ina nali otram ngathāmi jina, nawui eina samphangkhavai, i ringkhavai. Varivarāna ningyāng makhaunga otram ngathā. Ina kathei chāmili, khangazanabingli, rumai naopawu chili, marānaopa chili, ngalāwu chili, mayara chili, kachikathā mi akhali otram ngathāmi jina, i samphangkhavai. Azakva otram ngathāla, ha? Kha i samphangkhavai. Varivarā mikyanli, naongarā, chinaongarā, shimkhur, ngasotnao, society hili haklāk kahaiya achi ithumna, okathui haklāk kahaiya ithumli samphangda khalei hiva, otram ngathāmi sāda lei, kha ana otram ngathāmi chi kharing chi khi do? A samphangkhavai. Akhama a ringkhavai. Chungmeida kotkhuikhavai. Ina kateonao vāmilaga kachungkha pheikhuikhavai. Chiwuivang eina achi khami tharanli leilon kahai. Business chang. Khami eina, nana milaga, na mishok haina, nava leilonda khalei, ngareoda khalei. For example, makhamatha example hāngmi. Ngalānao akhali mayarnaopa china, awui ning phaningakha motive akha leilaga, leishilāk eina otram ngathā khami. Ngachonmiching kaji. Ngalāva pāva, kachangkhat leishihaida, tongtingda mikahai. Ngalāva tongtingda mikahai tharanli, mayara china ali yan saikahai. Awui motive khani, ngalāva chi, awui ningkachāng sākhuikhavai. Ana khangachon. Ana ngachon khami. Ana leishi khami. Awui tarākha sāki vāmi. Awui khangazan chili vāngachonmi, vāngachonmi. Ara ngalāva china hamsanghai tharanli, mayarawui khamathān, awui ningkachāng chi samphangkhuihaowa. Kha kashunga leishat maningmade. Awui khami china, atongkhavai, aringkhavai. Aja okathuili otram khangatha kachungkha chi, mili ngachonda khalei chi, aringkhavai, tongkhuikhavai. Kha, rāmi tali, ningkakachai, makaphā, makakashunga otram khangatha chi, chili kha. Chipeewui asakne, sākhare khalei shatne, Chipeewui khutlaine, aming pāva otram khangatha, aming pāva leikashi, kha Chipeewui khutlaine. Kaphā, khayā, mirin ringkhavai chiwui vang eina. Verse 2 chili, okathuiwui khangachā chili mangarumhaialu. Okathuiwui khangachā chili mangarumhaialu. Okathuina chithāda ngareihaowa. Sheba sāmiya, vāmiya, vāngachona, khiwui vang, asamphangkhavai, aringkhavai, chungmeida pheikhuikhavai. Chi, okathuiwui khangachā. Okathuiwui khangachā. Chiwui vang eina, okathuiwui khangachā chili mangarumhaialu, ningkachailu. Chi makaphā asakne, ningkachailu. Kha, kaphā chi singtitlu. Kaphā chi singtitlu. Chi khikhala, nawui leikashi, nawui otram ngathā khami, nana vāngachonda khalei. Kaphā khamashunga, kakashunga khangachon pā chiva, otram ngathā khami pā chiva, khami pā chiva, khikhala, mi pā chi ringkhavai. Ina vāmi chieina, aringranu. Iwui khalei chi ali vāmi, mikahai tharanli, chiwui tongkhuikhavai, hanungkhavai masāmane. Awui eina kotkhuikhavai masāmane. Kha iwui masailaga, iwuili khalei chi mishoklaga ali, aringranu da, Jishu Khristana, akhalatta, okathuili rālaga, sheba sāmikhavai kharā, da, yang, Matthew 20:28 li. Otram ngathāmikhavai kharāne. I kharā hiva, ili otram ngathāmikhavai maningla, ina otram ngathāmikhavai kharāne jide. Ina otram ngathāmikhavai. Ningla jang? Chiwui vang eina, ina otram ngathāmikhavai kharāne. Iwuili khalei chi ina khami tharanli, na ringkhavai kharāne jide. Na ringkhavai. Jishu, kakashunga otram khangatha ana sāchithei kahai chiva, akhalatta, mida, okathui, khare. Chiwui vang eina yaokahoma khani pandam ana hāngde. Yaokahoma khani pandam John chapter 10 li. Kaphā yaokahoma, masākakhui yaokahoma, maningla. Ezekiel 34 lila, Ezekiel 34 lila, yaokahoma khani. Akhana, yaokahoma manlaga, awui aha, akhalatta chi chapkhuilaga, aha chi atongkhuikhavai, ashaikhavai, ningla jang? Yaokahoma re, kha, yaokahoma makhamashunga, yaokahoma pā chiva, yaokahoma manlaga, china shaikhavai, i ringphākhavai, yaobing ana taithat shaikhavai, yaobing aha khuikhavai vāna yaokahomane. Khamashunga pā chiva, yaokahom chi, yaobing chi ringkhavai. Kharang rālala, koirang rālala, shangkhu rālala, chiwui vang ana nganingmi jide. Jishu Khristana, yaobingli, kalak shirara da leilaga, ana nganingmi jide. Masākakhui pā chi yamhaowa jide. Yaokahoma khaniwui azak. Leishat khaniwui azak. Khare pāna, a tongkhuikhavai. Kakhanepana, mipā chi ringkhavai. Kaphā, kakashunga, leishat. Kaphā, kakashunga, otram khangatha. Nana otram ngathada khalei chi, yarui ringkhavai. Nana otram ngathada khalei chi, mipā chi ringkhavai. Aja atam tharanli, Vareshi khipākhala da khem tharanli, Varivarāwui ningyāng khaungli kharing apā. Varivarāna ningkachāng chili kharing apā kaji chi, mikumo miktālila, Varivarā miktālila, o a hi Vareshina jida, otsak eina ithumli, otsak china ithumli Vareshina da phongshokda lei de. Kha, ithum Vareshi kachungkhala, amingva Vareshi, amingva otram khangatha, kha chipeewui khutlai sālaga kharing kachungkha leipapam. Chiwuivang eina, aja Varewui tuina hāngda khalei, kakashunga, kashunglāk eina leishilu. Nawui leishat chi, nawui otram khangatha chi, kashung ngasaklu da hāngda khalei chi, ina aja atam tharanli, i mangaleili phaningvākha chi, otram khangatha, kazāt kashi kharā tharanli, kachungman, or katongna otram ngathada khalei. Aja iwui apamli, Ukhrulli yangzā chiakha, hili otram ngathada khalei kapai. Ngathor thak, ngashun, ngayā ngazin madeila, ayarli pamda khaleibing, ngasotnao ramnaobing khaungli sheba sākhami, ringkashi kathei kazā mili sheba sākhami, zākhavai mangkhavai makhaleili sheba sākhami, akhana akhali otram ngathamida khalei katonga hi, ithum arui aruiwui mataimei kap kaji ot manga sāda khalei. Town li, city li nathum pamda khalei, nathum atamli, nathum apam chili, khipā long kachot kachāng leida lei, khipā long vādaira da, ngathingum ngathingvālaga sheba sāmida khalei. Otram khangatha atamna. Otram khangatha atam tharanli, khamashunga sheba kasā khipā long, kakashunga otram khangatha khipāna sāda lei. Varivarā miktāli mi kayākhana, Varivarā miktāli mi kayākhana ning horsangchaolaga otram ngathada leikhala kajiva hi, i aja hili machuklaga, Varivarāwui paokaphā, Romans 12 chi pākakhui mang eina maningla, ina experience sāda khalei, iwui mirinli mina sāmi kahai, iva mina leishikhami mina. Ina mi kachungkhana leishimida rākahai mina. Kha ili experience sāya, ili mina leishi rākahai, ili mina ngachon rākahai kachungkha ngachaili achang hānghai thāda milaga, iwui eina kot khavai kasā kachungkha chi samkaphang. Ili mi chaokahai, kaphā, kachangkhat kakashunga pā chi, mikahaiwui ningshi mapoli mate. Ina miran chi mira dala, ina ningshi miran chi mira dala, ali masot miran chi mira dala. Kha mi kachungkhava, ina mihailaga ningshi mamiakha, ili azak machitheiakha, ina ngachon kahai yaruili maphongakha, ina sākahai yaruili machitheiakha chaoda, kakashunga leikashi, kakashunga otram khangatha, kakashunga khami kaji chi, iwui theikhuili chili maleimana. Awui masot samphang khavai, awui khayā khangā khavai, ali khangā khavai chihaiakha, kachangkhat kakashunga chi maningmai da. Ava ina sāmikahai matheimana da malung vātvā thuihaiakha, sāmikahai kathei chi ithum phākho, sāmiki china. Mili ningshi theilungra, sāmikahai chili ningshi theilungra kho. Kha, khami pā china khayā chi pohaiakha, khami pā china masot chi pohaiakha, khami pā china return poda leiakha, chiwui eina i khi samphangra khala da machukda leiakha, kakashunga leishat maningmakho kajiva hi, Varivarāwui tuina hāngda lei. Chili experience sāi. Nala sāda leira, nala sāda leira. Aja, otram khangatha mi avāva sāda, na kathāda otram ngathada lei? Na aja kathāda otram ngathada lei? Nawui chinaongarāli, ngasotnaobingli, ramnaobingli, Varivarāwui church li, otram khangatha hi kachangkhat khamashunga otram khangatha pheikar ringda leila kajiva hi, i teomeikha i share sākhangaina. Varivarāwui tui hi khamashunga kho. Chiwuivang eina, verse 21 li, naomeikapta, makaphā china nathumli mayuingasaka, kha makaphāli kaphā eina yuikhuilu ji. Makaphā china nathumli mayuingasakalu. Kha makaphāli kaphā eina yuikhuilu. Makaphā chili kaphā eina yuikhuilu. Kaphā khamashunga, Varivarāwui ningyāng khaunga mirinli kharinga, Varivarā rao sāda, naomayara naolā vang sāda, ithum mirinli ning tonglāk eina Varivarāli otram khangatha, yaruili otram khangatha, church otram khangatha, yurli otram khangatha mi akha sākhavaiwui kharin leilaga, i phasā manglā michao hailaga, iwui eina kachikathā mi akhali ringranu. Iwui kateonao hi, iwui kateonao hi khami tharanli kachikathā mi akha ringranu. Ali ringphāranu. Mi akhali sokhami samphangranu da, nawui mikashok tharanli chiwui kharin haklāk eina milaga, leilaga, mishoksi kaja, otram ngathasi kaja, ima kasāda maleisāra khala? Iwui church, nawui church sāda maleisāra khala? Varivarā khivang eina ning amungra khala? Kaji vang hi yamachuk sāngai. Ina mishok haivang eina, i kathāda samphangsi khala? Ina mishoklaga kathāda i khotkhuisi khala? Kaji pa chi, makaphā pa chi malai hailaga, iwui mirin eina Prohona ningyāng ungkapai khami, iwui mirin eina Prohona ningyāng ungkapai otram khangatha, iwui chinaora, iwui ani, iwui awo, iwui agato, iwui mibingli, iwui mirin hi sokhami ngasāranu da, chikachao vaya, Varivarāwui miktāli khuisangkapaiya, awui miktāli kakashunga otram khangatha ngasāsa kaji hi latluida, latluida ina chi pāshok khangaina. Naomeikapta verse 1 eina verse 2 chi pāluishitra. Khikhalajila hi iwui pangshapna, hi ithumwui otram khangathawui pangshapna. Chivang eina, ivānaongarā, Varena ithumli tarākha lumashan khamiwui vang, ina nathumli hi poli kaja, nathum khalatta Vareli ringchikat sāda chikatlu. Otram khangathali tharchikatta ali ningyāng ungngasaklu. Hi nana chikat khangayiya khamashunga khokharum chilāka. Okathuiwui khangachāli mangarum haialu, kha nathumwui ning chi onchang onngasaklu. Chieina nathumna Varewui ningkachāng, kaphā, ningyāng ungkapai kala kakashung chi khikhala da theipaira. Varivarawui miktāli kakashung, ningyāng khaunga chi khikhala kaji hi theipaira kho. Ithum Varivarali otram khangathamiya kasāda, ningtonglāk eina kaphā chili yangkalaga, Varivarawui naomayara naolā vang sāda, i kaphā chili singtitra da, kaphā chi singtitlaga okathui mi avung sāsa kajipa hi nganāda khalei saikorali Jishu Khristawui ming eina chi paokashokna. Hi aja paokaphāna. Nathum kachivali vang somiranu, kala kakashunga leikashi chiwui lungli ringshap khavai Prohona ithum kachivali mayurmiranu. Saikorali Prohona somiranu. Amen. Arui atam hi ithum yaruiwui seihā kala offering wui seihā khuikakhavai sāsa. Yaruiwui seihā hi prayer points khani sāda leidalei. Khare sāda ithum COVID-19 wui vaccine hi thaklāk eina semshokshap khavai ithum country kachivawui vang seihā sāmisa. Aruihon atam hi country kateo kahak makhaila India zangzangda ari hiwui vang yāng eina ot sāda khaleina, ithum hiwui vang seihā sāmisa. Kakhane sāda ithum Manipur imaramli COVID-19 positive tāli leida khaleiya ivānaongarābing vang seihā sāmisa. Arui hi shāshini langlaga leida khaleina positive tākahai hi. Chiwui vang ithum seihā sāmisa. Healing room laga ithum offering wui seihāla sāngarumsa. Nathumna nathumwui khalei pam chili amik khami milu, kala wuklung eina seihā sāmilu. Seihā sāsa. Leikashiya Kasā Akhava Varivarā, namingli kachungkha ningshi, thuikahai hapta kachāng chili Varivarā nawui leikashi kala nawui ngayurkhamiwui alungli ngayinkhuida aja ithum saikorali Prohowui ringkhalui zimiksho samphang khangasak chiwui vang namingli masotmidalei. He Varivarā, mikumo ithumbingva khangazan mangai, Varivarā, pokhavai mangai, mavākashung mangai. Chiwui vang eina ithumwui masākathei, mavākharar, masākharar saikora khuiphungda, na phei zingli rāda lei kho, nana theimilu. He Varivarā, aja COVID-19 pandemic hina okathui ngalei kateokha makhaila sheshingasakmilāk haira. Kharing kharakli sāzangngasaklāk haira. Kazāt hi khiwui vang eina rāhao, kathāda rāhao, karan shimānra kaji ithum matheimanei. Namangna katheina Varivarā. Aja kazāt hiwui vang okathui katongkhana malung chāngda Varivarā nali ngakaoda lei kho, seihā sāda lei kho. Kala kazāt hi ngahākhui khavaiwui vang da okathuiwui kathemthang khameibingna yāng eina ot sāda lei, scientist bing, medical researchers bing, country ngatei ngateida wui eina Varivarā yāng eina ot sāda khalei hili, nana ngasomida athumwui ot kasāli, phap katā chila sangmida athumwui ot kasāli, khamathing athumwui ot kasāli, darkar kasā chila Varivarā nana mida, kathākwui alungli vaccine hi discovery sāshap khavai nawui sokhami chi, nawui chonkhami chi tāshungmilu kaji seihā sāda lei. Varivarā, researchers bingwui ngachai chili athum kachikathāna nali makatheila zangsālapai, kachikathāna nali katheila zangsālapai, kha Varivarā ithumna theishing kakhui akha leiya kaji, okathuili apuk apak ot saikora leida khalei hi na ming temte khavaiwui vang semkahaina kaji Varivarā ithum theiya. Chithāda sāda Varivarā nana shichinmida, nawui tekhamatei chi aja okathui hili phungshokmilu kaji hi Varivarā seihā sāda lei. Hithāda arui semkashok eina okathui mibingna Varivarā kachihān samkaphangla ngasāranu, kala Varivarāli lākda lei kaji shākhi kasā atamla ngasālākranu kaji hi ithum seihā sāda lei. He Varivarā, aja ithum kharing kharakwui alungli kaikhanava Varivarā surrender tāda chotda suffocate sālaga leida khaleila leipapamda lei. Chiwui alungli Varivarā, imaram Manipurli COVID-19 positive tākahaila Varivarā, ngasotnaola leipapamda lei. Ivānaongarābing vang Varivarā seihā sāmida lei. Athumwui ngayin kakhui khavai apam hospital li ranu, quarantine center li ranu, Varivarā shimli ranu, athumwui pamkhavai apam chili nawui sokhami, nawui thānkhami kala Varivarā nawui ngasokhami chi tāshungmilu kaji Varivarā ithum seihā sāda lei. Jishu Khristana thimalomida ashee tāmi kahai ashee chi athum phasāli sāzanmida, kharai khavān hi thaklāk eina samphang khavai ithum seihā sāda lei kho, ning akha eina, wuklung akha eina. Proho Jishu, nana okathuili leida leilakha tekhamatei otla kachungkha sāchitheihai. Mi khangapeowalila thengngasaka, aphei katekha chila zatngasakshapa, phāre kakazā chila kharai khavān samphangngasaka. Nawui pangshap chi aja ithumna phaningungda lei kho. Chithāda sāda Varivarā, ajala akhamala mangacheiki kaji chiya Varivarā namangei. Chiwui vang eina nawui pangshap chi, nawui healing chi tāshungmilu kaji hi ivānaongarābing vang seihā sāmida lei. Athumli ngahānmida khaleiya doctors, nurses bing vang seihā sāmida lei. Hospital authority, facilities katongkha Varivarā napāngli horsangda Varivarā, nana kakazānaobing chili nawui kharai khavān chi tāshungmilu kaji hi seihā sāda lei. Athumwui wuklungli ningkhalum, athumwui wuklungli Varivarā ringkaphā chila nana sangmilu. Athumwui shimkhur ngasotnao chiwui napāngli horsangda lei. Vātda khalei lan chila nana chipemsangmilu. Athumwui seihā kasā nana ngahānkāmilu kaji Varivarā ithum seihā sāda lei. Aja ithum mi kateokha Varivarā kashāng kachā makhaila chotngasakda lei, chotlāk haira. Varivarā, chithā sāi chilala, Varivarāli mingayiya, chigatngayiya, ningshingayiya da church li tithes eina rāda khalei, offerings eina rāda khalei, pledge eina rāda khalei ngasotnaobing vang seihā sāmida lei. Athum mirinwui vang nali masotmida lei kho. Athumwui khalei apam, athumwui pāngthem ot kasā saikorali Varivarā nana ngasomilu kaji hi Varivarā seihā sāda lei. Athei khamatheiya kumla ngasāranu. Athum kachikathāna leikhalona ngasāsāpaiya. Athum kachikathāna office kakāna ngasāsāpaiya. Athum kachikathāna thingphungli vātkhavāna ngasāsāpaiya. Athum kachikathāna thangthangwui ngalāng phailaga okathui ngasāsāpaiya. Kha Varivarā, nana zangmida mirin ot mangā khavā sāngasakmilu, athei khamathei sāngasakmilu, mataikasang achipai ngasaka kung sāngasakmilu kaji Varivarā ithum seihā sāda lei. Lan hi napāngli horsangda lei, nana sāvaimilu. Varivarā, mikumo sāda poyon kahai leisākha nana pheomilu. Mikumo sāda mavākashung leisākha nana pheomilu. Ngaoda khalei saikora hi Varivarā, ithum mararthuda, ithum chothaoda ngaoda khaleina Varivarā. Church TBCC hi napāngli horsangda lei, ithum chotlala ithum khāngda naming chili atam kaji yangkāda, khayuiya Jishu Khristawui ming chili ithum shaida ot sāvāki church chili nana somilu. Chi ithum seihā sāda lei, ngaoda khalei saikora hi nawui kaphaning eina vaimilu kaji Varivarā ithum seihā sāda lei. Zimiksho pung atam napāngli horsangda lei, nana ithumli somilu. Jishu mingli seihā kasāna. Amen.